Sha yawng a mara majaw zingri, sai tum sai pa lui, masan tum ai hte si mun u, dang hpai lawm, hpang jahtum, lup sung hku du hkra ap nawng na. Dai hpang bai hkrung rawt lu si du hpe dang sai, Alleluia. Tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw, anhte gaw manu maka rai nna, kabu hkun num let rai nna, chyeju shakawn ra ahkying aten ladaw rai nga ma li ai re ai. Hpa majaw, anhte a matu gawng malai hkungga tai ya ai Madu Yesu Hkristu gaw, si du hpe e padang dip nna, hkrung rawt ai Madu hku nna, ahkrung nga ai Karai shara hta e nga nna, anhte a na sanggawm sa lam hpe ra n rawng ai hku nna, lakawn lanawn ya nga ai Madu rai nga ai majaw re ai. Hta sha n-ga, anhte hpe e myit mada lam majing hpe e jaw ya nna, lani mi na nhtoi hta e htani htana n htum n mat ai asak hpe jaw ya ai, sumsing a sali wunli hpe e jaw ya ai Madu hku na anhte prat hkrun lam hpe lakawn lanawn ya nga gaw, anhte lu la ai chyeju baw sumhpa hta na kaba dik ai hta na kaba dik ai shaman chyeju rai nga ai law, ngu nna dai ni anhte chyeju shakawn ging ai nhtoi ladaw mung rai nga ma li ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai re ai majaw, mungga ga baw hpe e asak sumdam ningnan ngu nna, anhte a na sanggawm sa lam hta e hkrung rawt ai Madu lama n nga dam ai rai yang, anhte wa gade daram re, tsinyam tsindam kata hta anhte tsinyam ra na re ta, ngu ai lam ni hpe e shingrau nna, Madu anhte a matu wa kau ya ai chyeju nlang hte hpe e myit dum, chyeju shakawn let nna, hkrung rawt sai Madu hte rau sha rai nna, dingsa re ai yubak hta e galu nga ai, a sanggawm sa lam nlang hte hpe chyawm gaw, Madu hte rau wudang ningtsa hta e ap kau rai nna, hkrung rawt ai Madu hte rau sha rai nna, asak sumdam ningnan hta e hkrung chye na matu lam masum hku na, ga saw na, n-gun jaw na matu hkyen lajang tawn da nngai re ai. Myen hku tsun ga ngai gaw, atet daw atet ta i, atet ta atit sha ni, atet daw atet ta nga jang, anhte renew bai galaw ra i, anhte ningnan bai anhte myit sawn shachyaw let, dai makam lam hta e anhte sanggawm sa lam hpe e, shakut sa wa na matu, shakat sa wa na matu, ahkyak ai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni hpe e ga saw na matu, hkyen lajang tawn da nngai re ai. Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6 kaji 4 hta e, kasa Pawlu gaw, dingsa re a sanggawm sa lam hte shingrau nna, ningnan tai chye a sanggawm sa lam hta hkawm sa lu na matu, ga saw tawn da, chyum ga langai hpe shawng hti na re ai. Dai re ai majaw, Hkristu gaw Kawa a hpung shingkang hte si mat ai ni kaw na hkrung sharawt la ai hkrum wu ai hte maren, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa sai hte maren, anhte mung asak sumdam ningnan hta e rawt hkawm wa lu hkra, dai baptisma hkam ai hta e anhte si hkam nna, shi hte rau lup makoi ai hkrum saga ai. Madu Yesu Hkristu wudang ningtsa hta e galaw mat wa lam ni hta e lachyum mi arawng, manu mi arawng, na a, nye a na sanggawm sa lam hta e shingrau la lu na matu, e, hpunau ni e, Madu Yesu Hkristu gaw chyai la pai rai nna me e, i e, anga jaga Beligya wudang ningtsa hta for show galaw n re lu e. Ya kasa Pawlu nang Roma mare na hpung masha ni hpe tsun shadum taw nga lam hta, hpunau ni e, Madu Yesu Hkristu wudang ningtsa hta e galaw ya lam ni gaw, na a nye a matu re, dai hta e na a matu, nye a matu, lachyum rawng na matu, dai Hkristu a na tsinyam tsindam ai lam hta e, anhte a na sanggawm sa lam hpe e, myit shachyaw let ai na dai kaw sawn shalawm ra ai. Shaloi, Madu a na gawng malai hkungga tai ai manu, anhte hta e rawng wa na lachyum pru ai. Dai majaw, dai lam hta e anhte mung lawm lu hkra, Madu a na si hkam ai lam hta anhte shalawm la ga, dai hpe tsun taw nga re ai. Chyum htai sara ni law law tsun taw ga gaw, dai ni anhte mungkan masha ni, hkrung rawt masat laban nhtoi gade lai timung da, nkau mi gaw, lup sung hku kaw naw rawng taw nga ai masha ni, maga mi hku na tsun ga ngai gaw, si lam de baw naw yawng taw nga ni, lagaw ndung naw yawng taw nga ni, gai law ai. Ya tai ai. Lup sung hku hta e chyat rawng taw ai masha ni, addiction nga jang gaw, i, nang hpa malu masha hpe sha tsun ai, lahkring ai jang anhte tsun wa na re ai, ya tai ai, lup sung hku hta naw rawng nga ma ai, law law wa. Nkau mi hpa ya kaw n tai ai, rai timung, mai kaja ai lam galaw na matu hkrit kaya ai lam ngu ai lup sung hku kaw e naw rawng nga ai. N galaw gwi ai, i, n hkawm gwi ai, n sa gwi ai. Nkau mi bai ai jang gaw, tinang hkrai tinang rai dum jaw dum taw nga ai, Madu n ra ai sanggawm sa lam ngu ga i, dai sung hku hta e naw lup taw nga ni law law nga ai. E, hpunau ni, dai ni anhte kaning re lup sung hku kaw naw rawng nan taw nga ga ai kun law, anhte jawm myit yu ga. Lai wa sai bat a na Bible study i, Monday na Bible study gaw, anhte kamsham ai ni hka lup hkam la ai lam hpe e, anhte jawm hka ja ga ai re ai. Dai hta e, ahkyak ai lam mali, anhte a na sanggawm sa lam hta galaw ga lu we, ngu na, nu wa ni hpe ga saw ai lam. Langai gaw, Hkristu hte rau si hkam ai lam hpe e, anhte hka lup hkam la ai aten hta e, anhte galaw ai lam re lu yaw. Kasa Pawlu na mayat sha anhte hti lai wa sai daw kaba 6 daw kaji 4 kaw na chyum daw hpe mahta ai lam re ai. Hka lup hkam la ai, it is not for show. Madu gaw nye a na hkye hkrang la ai Madu re ai. Dai hpe myit masin kaw na kamsham nna, n-gup n-gau hta e yin la ai rai yang, anhte hkye hkrang la ai hkrum na. Dai re ai majaw, hka lup hkam la ai ten hta Hkristu anhte a matu wudang ntsa hta asak ap nawng nna, lup sung hku kaw e lup makoi kau hkam ai hpa, Kasa Pawlu nang tsun nga i, shi hte rau lup makoi hkrum saga ai. Dai rai majaw, nambat langai hta e Hkristu hte rau si hkam ai lam re ai. Lahkawng hta e Hkristu hte rau si hkam ai ni, Hkristu hte rau hkrung rawt ai asak sumri sumdam ngu ai, ningnan re ai asak sumdam ningnan hta e anhte hkawm sa lu. Masum hta e Hkristu gaw anhte hta kap nga yubak nlang hte hpe e gun kau ya na matu, wudang ntsa hta e wa ya sai rai majaw, nang ngai anhte mara n kap ai ngu ai hpunda hpe mara raw dat hkrum ai. Mali hta e, mara raw dat hkrum ai ni, mara n kap ai, Karai Kasang a masha, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang hpe anhte lu ga ai re ai majaw, dai ni na mungga ga baw, asak sumdam ningnan hta, maga mi hku na tsun ga nga yang, masha ningnan tai nga lu ai chyeju ahkaw ahkang hpe lu ai, kade kaba dik htum ai chyeju re a ta? Mungkan labau ni hpe anhte yu wa ai ahkying aten hta e, Madu Yesu Hkristu rai n du sa ai ahkying aten hta e, masha gaw si ai ngu hta htum mat ai re ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta e galaw gun hpai ya a marang e, anhte nlang hte htani htana hkrung nga lu na ngu ai myit mada lam hpe mai da ai labau ginshi hpe e, mungkan ting hta e galai shai mat wa mabyin masa nga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, Yawhan a laika daw kaba 11 hpe hti ai aten hta e, daw kaji 25 hte 26 hta e, si nna lup kaw makoi kau hkrum ai Lazaru a na marang e yawn hkyen hkrum nga ai kana yan Mari yan Mahta kaw e Madu du sa rai nna, tsun ai lam hta e ga sadi langai mi jaw ai lam hta, Yesu gaw, "Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, a hkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna, ya nang ngai anhte lawm taw nga i. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ra ai." Asak hkrung nga nna, shi hpe kamsham ai ni nlang hte si ai galoi mung n hkrum na ra ai. Ga ndai hpe nang kam n ni? Ga ndai hpe tsawra ai KBC hpunau ni anhte kam nga ga ai i? Kam ai rai yang, dai ni na hkrung rawt masat laban nhtoi hta e, nang ngai anhte na sanggawm sa lam hpe e, asak sumdam ningnan hta e hkawm sa lu na matu, anhte hkyen ga, ya ga, shakut ga, shakat sa wa ga, ngu na ga saw mayu ai. Asak sumdam ningnan hta e dai ni hkrung rawt ai nhtoi hta e, Madu hkrung rai, Madu a na ga shaka hta anhte sit shang let na, shang lawm sa wa na ni, galaw ra lam masum hpe anhte matut na sa wa na re ai. Langai hta e, asak sumdam ningnan hta e anhte hkawm sa mayu ni gaw, anhte a na jaw dum ai, rai dum ai, daw ni, hpabaw ni wa nga nga ga ta, ngu ai kaw nna, anhte dum hprang ra ni, anhte rai nga ga ai. Dinghta mungkan ga ntsa, anhte pra aten hta e, Sociologist ni tsun ai gaw, ndai i, masha na nga pra masa lam hte seng na hka ja nga ni gaw, masha gaw tinang hkum tinang n dum yang, n chye yang, grai gumrawng chye ai da, grai gumrawng chye. Lu a kaw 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 mamyi e, ma na chyi tat ai da. Rai nga lu, o, tsawra ai nu wa ni. Ya makau grup yin de anhte yu wa ahkying aten hta, nu e, wa e, nkau kau ni, hpaji chye dum daw wa wa le. E, ngai hta grau, ngai hta heng ai n nga zawn zawn nga i, masha law law de tsun shaga wa jang pa nu, ga hpa nga tim chye hkre hkre re, chye hkre hkre re. Nam kye kabyi e zawn zawn nga i. Timung anhte n dum ai gaw, anhte hta chye taw nga ai masha ni law law wa, zim nga taw nga ai ngu hpe anhte n dum kau chye ai. E, nkau kau lu dum daw wa wa le, lu dum daw wa wa le, shakawng kawng daw wa wa le, nkau kau shakawng shalai kau di na pyi, kaya hkrum ra ni mung mabyin masa lam ni law law nga chye. Sutgan ngu ai gaw, dinghta mungkan ga ntsa hta e, hten run hten za, mat mat mai ai, ngu ai hpe, nkau kau n dum kau chye, sadi ra ai. Ai, nkau kau arawng aya lu dum dum daw wa le nang e, tinang lu ai arawng aya wa galoi wa n htum n mat na zawn zawn re na i? Masha hpe amyu myu re na zingri zingrat, manai makai, n jaw n ang ai hku na manu maka di chye ai. Timung, mungkan na arawng aya ngu gaw, lani mi na nhtoi hta hkoi mat na re, htum mat na re ngu hpe n dum taw nga ai. Dai hta grau na anhte shakawng chye lam ni hta grau na hkrit ra, anhte tsang ra ai lam daw ni hta i? Tsawra ai nu wa ni, nang hta ngai hta grau ai Karai Kasang ngu ai hpe e anhte adaw hkrup na, ndai daw hpe e anhte grai sadi ra ram re i? Karai Kasang n nga ai nga maga de, nau chye, nau lu, nau rai dum wa jang, masha gaw dai maga de du wa chye. Tim hpaji ningli shara wa mungkan hta hpaji chye htum sut su dik htum, ngu nna i shagrau hkrum ai wa, Karai Kasang n lawm dam ai rai yang da, nlang hte gaw jan a npu e nbung hpe shachyut ai lam she re ai. Nau rai dum wa jang, masha gaw yubak hpe n mu wa gaw, yubak hpe yubak hku na n sawn wa chye i? Yubak masha ngu na tinang n sawn la jang gaw, yubak kaw na hkye mawai hkrang shaw la na matu du sa ai Madu Yesu a na, chyeju ngu ai wudang ningtsa hta e anhte a matu gawng malai tai ya lam ni, na asak hkawm sa lam, nye asak hkawm sa lam hta e, lachyum rawng wa na matu hkai n nga gaw i? Kasa Pawlu gaw, shi a na prat hkrun lam hpe dai zawn n rai na matu shawng e, tinang asak hkawm sa lam hpe atsawm sha mu mada la na matu, nye asak hkawm sa lam hta hkye la wa Yesu ra nan ra ai. Yesu n lawm yang, nye asak hkawm sa lam kaman re ngu ai hpe e, shi dai hpe shawng mu mada lu na matu, dum hprang lu na matu, shi shakut ai lam hta, Filipi hpung masha ni kaw shagun ai laika daw kaba 3 kaji 4 kaw na hti yang, kaning nga shi hkum shi sharai la na matu i, dum hprang lu na matu, a nna sha tinang hkum tinang hpe dinglun la, kaning nga ta, ngai chyawm gaw, hkum shan hta pyi shamyet shanat na lam lu ang nga nngai. Masha kaga gaw dai hkum shan hta shamyet shanat na lam lu nngai, nga nna myit a yang gaw, ngai grau nna lu nngai. Tsun yu gaw, kaw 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 da, a kaw ya ngu na tsun yang, ngai Pawlu ngu ai hta grau nna i, ndai lam hpe lu ging ai n nga. Ngai gaw 8 ya nhtoi hta e matu gadoi hkam nngai, Israela amyu Benjamin aru arat hte Hebre masha hta na Hebre majing rai nga nngai. Jep ai tara hku tau yu ga nga yang, ngai Hparishe rai nga nngai. Ngai shakut sharang lu ai lam hpe tau yu yang, dai hpung hpe zingri zingrat nngai. Jep ai tara na dinghpring ai lam tau yu yang, ngai mara n kap nngai. Ngu mayu gaw, jep ai tara hta e yawng shi lu shadik ai. Rai timung, nye a amyat ngu ai yawng hte gaw Hkristu a jaw e sum mat ai lam rai nga ai, ngai nawn nga nngai. Gaja wa nye a Madu Hkristu Yesu a chye chyang ai lam a chyahtum chyalai re ai a jaw e yawng mayawng sum mat ai lam rai nga ai, ngai nawn nga nngai. Dinghta mungkan ga ntsa na lam hku sha yu dat, nga ma wa chywa saya, chywa saya grai law ai, ngai lu galaw ai da. Rai timung, malau nai na ga, htawra atat ta na sai na aya, Yesu sha lu galaw ya, shi n lu galaw ya, dai rai majaw, aw, nye hkrai ngai shakat di na she galaw ga nga yang, hkai n mai byin ai, shi yin la, shi dum hprang ai. Dai rai majaw, daw kaji 9 kaw na anhte hti wa, dai kaw ma, PowerPoint kaw ma madun da i, dai hta n-ga, Hkristu hpe ngai lum la lu nna, shi hta grin nga lu na hte, grin nga lu na yaw, asin amye ti ne me akyawng, dai gaw Yesu Hkristu jaw ya htani htana de seng ai hpe shi myit mada ma dat. Shi a na mungkan ntsa hkrung ai ngu lam hpe yu jut galai shai ma dat. Mungkan masha gaw tinang awng nga, grin nga ahkying aten hta gaw mai rai dum ai le i? Rai timung, aw, mungkan ndai hpe, myit sha anhte praise and worship kaw hkawn ai i, ten langai mi hta, mungkan ndai hpe nang ngai kau da ra na re ai. Dai shaloi nang dang di law, ngai dang di law, gara kaw hpa sa jahta sa na? Rai timung, Yesu hte rai yang, dai ten hta e, Madu a na hpung shingkang hpe mu nna, htani htana asak janmau ngai lu la na re. Hpa majaw, hkrung ai Madu. Dai majaw, nang kaw kasa Pawlu sa ka jang ai gaw, a grin nga lu na hte, jep ai tara na nye a dinghpring ai n rawng ai sha, ngu mayu gaw, lu aswan asa ahpyin mahot daw, shinggyim a na shakut shaja lam a majaw n re sha, Hkristu a makam masham a marang e kamsham lu, kamsham ai hte lu la ai, Karai Kasang a dinghpring ai rawng nga let, Karai Kasang dazik dawk ya ai. Mawsan Awng e nang dinghpring nit dai, Adau e nang dinghpring sai law, nang kaw dung nga ni i, Jahtoi Lu e nang dinghpring sai law, i, Alang e nang dinghpring sai law. Karai Kasang a na dazik dawk ya hkrum ai, Yesu hta kamsham ai makam marang e re, si mat ai ni a bai rawt wa na lam hta ngai mung dep lu hkra da. Si mat ai ni a na bai hkrung rawt wa na lam hta nang mung lawm lu na, ngai mung lawm lu na matu. Shi hte shi a bai rawt ai lam a atsam chye lu nna, shi a nni nkri hkrum ai lam hta kanawn lu na hte, shi a si hkam ai hpe hkan dagraw lu u ga. Yawng mayawng hte hpe ngai sum kau nna, shanut shanaw zawn ngai nawn nga nngai. Madu hkrung rawt ai lam hta shi mung lawm lu hkra, tu a ba lo ta? Madu a si hkam ai lam hta shi mung hkan kanawn na nngai ta? Myit sha dai majaw, i, widana lan hpe anhte mahkawn hkawn ai ten hta, aw, ndai shara hta yubak hka nlang hte hpe wa ya na matu, nye Madu, nye Madu gawng malai tai ngu hpe ngai chye na nang ra, ngai dai hpe manu shadan ra ai, tsawra ai nu wa ni. Dini shinbyan hta myau ya ne yet i, hkrung rawt ai masat laban nhtoi hta e, Madu hte rau hkrung nga lu na matu, ba jaung, hpa majaw ngai Madu Yesu hpe ngai ra ai, ngu ai lam hpe, nu wa ni e, kasa Pawlu sakse hkam jang nga zawn, anhte mung, anhte a sangawm sa lam hpa shingrau ga law. Lahkawng hta gaw, dai Madu ra ai, ngu ai lam hpe e, anhte sangawm sa, Madu n lawm yang n mai ngu ni hpe yin la ni gaw, Madu galaw ya ai lam a na sakse tai lu na matu, anhte hta e Madu shagawm kau ya sai lam ni hpe e, anhte kau da ra na re. Dai majaw, nambat lahkawng hta e, anhte a prat maka dingsa hpe lup makoi kau ga. Bury our old identity. I, anhte a na sangawm sa lam dingsa hpe chyawm makoi kau da ga. Ningnan tai lu na matu gaw, dingsa hpe anhte shagawm kau ra i? 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 17 anhte law law lang na ga i? Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Okay. Atet daw atet ta maga de anhte garai n sa shi na matu, dingsa hte gaw lai mat wa sai. Yu u, dai hte gaw ningnan tai wa sai. English Chyum Laika hta e, gone. Old things are gone. Or pass by nga i. Version langai hte langai chyawm n bung ai. Pass by. Dai mung lai mat ai ha re i. Ngai gaw Jinghpaw hku hti yang gaw na i lachyum rawng dum ai la. Dingsa hte gaw lai mat wa sai mung mai byin ai i. Dingsa hte hpe gaw lai kau ai nga jang gaw i, lama ma ju rawng taw yang alai shapraw gaw i. Galai mat ai, nsam galai mat ai, ningnan tai wa lu na matu, kade gut ai i. Dingsa hte hpe anhte shalai kau saga. Dingsa kap nga anhte a na akyang lailen ni hpe lai kau ga, shaw kau ga, kabai kau ga, ngu lachyum rai nga i. Shaloi dai ni na anhte a na chyum daw rai nga i, Roma daw kaba 6 daw kaji 4, Hkristu gaw Kawa a hpung shingkang hte si mat ai ni kaw na hkrung sharawt la ai hkrum wu ai hte maren, risen Lord. Anhte mung asak sumdam ningnan hta rawt hkawm wa lu hkra, atet daw atet ta nai shau lan ya mi a jaung. Dai baptisma hkam ai hta e, anhte si hkam nna shi hte rau lup makoi ai hkrum saga ai, hpa baw hpe lup makoi kau na re ta? Our old identity i. Dai old identity gaw hpa baw rawng chye ta? Ya tai ai myit tsun ai. Tsa ya, kani ya, hkayawm ya, yaman ya, hkainyin ya, energy drink. N lu yang wa, bungli n mai galaw na sawt sawt nga i, coffee n dik yang n lu na, ya tai chye gaw, hpa mung n kaja re lu yaw, nu wa ni. Nlang hte hpe anhte ni kau da ra na nhten law. Kalang lang gaw, dai ni hpe sha anhte gai mara shagun ai re lu. N dum shami ya, game ya ya taw nga, ma pyi salang tai taw timung, game naw kasup bukbak taw ni, nkau mi naw nga chye re lu. Ndu jan hte ne, ne di na i, hti saga li di, di ta ta tsun na ga ni gaw galaw singga tawn gaw kun chye, dai game kaw chyu azi taw nga i. Nu num ni mung, awng e, tin e, pung e nga shaga na gaw galaw singga, drama da. Ya hpa nga kun gai mying kaba nga i, ngai Facebook kaw mu dat ai, n hkan ni le. Hpa baw da, oh, ya gaw, Korean rai sa, China drama kun ngai gai pawk ai da lo, masha ni tsun ai i, asu ya pa naw hpa baw nga kun, nga, ngai mung dat le naw masem yu na kun pa ngu taw nga nau sawng wa majaw le i, asu ya pa naw, dai zawn e character ni hpe n galaw na matu ngu na pyi sadi jaw ra madang du. Nu e, wa e, series kade du na azi taw nga kun jaw ndang chye lu. Nkau mi a taw ya tai e, taw ya, hpai taw ai. Casino sa mayu wa ai. Eish, gas station du jang hkye chit mayu wa i. Ya gaw casino n sa ra sai da, game galaw na ni, o, hpung kaw na kadem kadem mai arung bang ai nga gaw, i hpa game nya game nga kai law yaw, taw ya ngu dai re. Lama ma lu la na hpe myit mada di na le. Dai majaw, nu wa ni e ya ngai dai ni kalang bai tsun na lu yaw. Ya hkai nung nau law hte re na amyat pru wa baw ai sa nga jang, shadum sanu, nang hpe masem taw ga she re. Gara kawng yawng kawng we S&P 500 na investment ngu pa naw, return gaw se ya hkai nung n du ai. Market fluctuation ngu hta hkan na kalang lang i yu ya hting na majan byin ai zawn rau, stock ni le nhting nhtang hkrat sai. Dai gaw, sharang mi kaw mai awng wa han ai S&P 500 ngu gaw, awng dik ai company kaba 500 gaw, tinang a gumhpraw ni hpe hpyan na bang tawn ta ai, dai pa naw mai sum ai nga jang gaw, e ya, taw ya ya hkyen ai ni nang mi sadi ga lu yaw, taw ya, taw ya. Lagawn lamawn ai ya tai ai, aten n hkungga ai ya tai ai. Hpa hkrup pa dai ya re lu yaw. Masha gaw tinang hta akyang hku na kap ai hpe gaw, Jinghpaw ni gaw ya ngu na tsun ai, ya ngu na tsun ai. E tsun mayu gaw, ya dai ni na hkrung rawt dai majaw ngai dot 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 galaw da ya i, dot masum gaw kaga, tsun ga nga yang, nye aten ni ndang law na daram, anhte na a singgawm sa lam hpe lup sung hku de e woi jashawn wa ai, n htuk manu ai lam ni nlang hte hpe anhte gaw lup makoi kau da ra na re ai. Dai ni ga shaka lusha poi de anhte sit shang ai aten hta e, lai sai ahkying aten na, hkrung rawt masat laban nhtoi hta anhte n dum kau dat dam ai rai timung, dai ni anhte dum ga, anhte hprang ga. Dum hprang wa rai jang, nang ngai anhte na singgawm sa lam hta e kap nga ai yubak hte seng ai nlang hte, yubak hte seng ai ngu na tsun wa dan na, kaja sawt sawt gaw rai timung, anhte singgawm sa lam hpe htingnut shangun wa mai, hten wa shangun wa mai ai, n kaja lam ni nlang hte hpe gaw, Hkristu hte rau wudang ningtsa hta anhte lup ga. Kasa Pawlu gaw Galati hpung masha ni hpe, Galati ginwang na ni hpe shadum ai aten hta e, ngai gaw Hkristu hte rau wudang ningtsa hta e ngai si hkam nngai. Ya nge hkum nan naw hkrung nga nngai n rai, ngai hpe tsawra na wudang ningtsa e gawng malai hkungga tai ai Hkristu a marang e ngai hkrung ai, nga na sakse hkam ai zawn, IKBC ni e, anhte nlang hte mung, Hkristu re rau si hkam ai ngoi lam hta e, Hkristu n ra ai anhte singgawm sa lam hta kap nga ai yubak nlang hte hpe chyawm gaw, lup makoi kau da saga. Masum hta e, aprat maka hpe e mai kaja lam hte shakat ga, shakut ga ngu na ga saw mayu ai. Tsepkawp anhte na singgawm sa lam hta e, dai yubak hte seng ai lam ni nlang hte hpe dum ladum sha rai nna, Yesu hte rau wudang ningtsa hta e anhte lup makoi kau da ai aten hta e, Hkristu hkrung rawt ai hte maren asak sumdam ningnan atet daw atet tan ai, hkrung lu na matu ahkaw ahkang hta dai ni nang hkrung nga lu ai, ngai hkrung nga lu ai re, tsawra ai nu wa ni. Kade kaba la ai chyeju re a ta? Kade kaba la ai chyeju re a ta? Kasa Pawlu dai rai majaw, Hpilipi hpung masha ni hpe tsun ai aten hta, Ngai asak hkrung ai gaw Hkristu nan rai nga, si wa yang mung, amyat naw rai nga, nga atet shin di aya ma Hkrit daw hpyit i, te le mu ga ta ywe kaung di i nga, te ro ahka nai chanaw do di htawara atet ta go pai sai nai mi ajaung myaw lin chet myit mada lam hpe anhte lu ai. Dai majaw Ehpesu daw kaba 2 kaji 10 hta mung kaning nga ta nga ya, anhte shi a magam bungli ni rai nga ga ai. Mai kaja ai bungli shachyen na Yesu hta e hpan da ai ni gaw anhte rai ga, Hkrit daw nai hpan sin jin hkan ya daw du mya di a chanaw do hpyit ja i. Hpa galaw na matu re. Mai kaja ai magam bungli ni hpe galaw na matu re ai da law, nu wa ni, mai kaja ai lam ngu gaw kasi tai ai hpe tsun ai, shari tai n re lu yaw. N kaja lam kaw na gaw Wunpawng ni gaw shari ngu hpe shabyin ai, kaja lam kaw na gaw kasi ngu hpe shabyin ai. Mai kaja lam galaw na matu Yesu Hkrit nai, Hkristu Yesu hta e hpan da hkrum ai ni anhte rai ga. Dai majaw, mi kasa Pawlu mung tsun ai rai nna, 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 17 hta, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, dai wa gaw ningnan hpan da ai wa re. Nang ngai anhte Hkristu hpe kamsham ai ni, ningnan hpan da hkrum ai ni re, hpa hpe galaw na re ta, nu wa ni e? Mai kaja ai bungli shachyen na matu re ai ta? Shachyen na myit ai ni she shakut na mahkrun pru ai. Shakut na mahkrun pru wa shaloi, shakat ai ngu gaw, anhte mahkawng la ai lam ni law law pru wa yaw. Dai ni shachyen ga lu. Shakut ai mahkrun pru wa na re, shakat ai ngu ai tsang hte rai na, anhte ngang kang tsawm htap awng dang ai hte rai na, Karai Kasang a mai kaja lam hpe anhte shadan shadawng sa wa na re ai. Dai re ai majaw, mi ya na negative kaw na positive maga de sa wa ga le i? N mai lu, n mai sha, n mai marawp ai lam ni nlang hte hpe tawn da nna, mai lu, mai sha ai hkam ja lam hte seng ai lam hta e, dai ni nang ngai anhte chye lu, chye sha ra i? Chye marawp ra lu. Marawp ai ngu tsun ai ten hta, nu wa ni dum ai i? Market kaw hpa baw pru wa ta, very fresh oxygen da lu. Bu hte dut sha ni nga sai lu. Yo, Gala mung kaw na sahti kaba langai mi a na madu jan gaw hka pa naw san seng dik ai gara kaw na nga kun shui bu kaw nga kun bang di na lu ai nga gaw i? E she lu dang di ni gaw galaw yu mu ga le i? Marawp mai mung i san seng dik htum ai very pure oxygen kaning san ai mung mari marawp yu ga le, hpa baw dang di ni gaw galaw ga i ngu myit. E ngu myit gaw, tinang hkum hpe shaza ai madang kaw na, tinang a hkum hpe hkam ja shangun ai, shatsawm jahtap ai, shangang shakang wa, e she rai yu ga lu. Gim ya, hpa ya, nya ya, kwikwa, gailaw e, drama ya, kaw na, ataw akyu rawng ai hku na, mai kaja lam ngu na tsun ai majaw e, for example hpe tsun dan taw nga. Anhte a sanggawm sa lam hpe mungga hta e gaw gap mayu ai. Anu wa ni a dinghku hpe mungga hta gaw gap mayu law law tsun timung, htaw, gim ya, drama ya kaw gaw aten kai shama, chyum mungga hti e gaw anhte ni aten n jaw ai rai yang, gara hku rai nna mungga hte seng ai machye machyang ni anhte na a sanggawm sa lam, anhte a dinghku hta e lwi shang wa na rai ta, a nu wa ni e? Mungkan hta, mungkan hte shingrau nna rawt jat galu kaba lam hpe anhte galaw ga nga, mungkan hte seng ai laika buk ni hpe pa naw anhte n hti yang, dai ni anhte makau grup yin taw hpa byin taw nga hpe anhte kaning di chye lu na re a ta? Dai a matu anhte malai aten jaw ra na re ai. Taw ya, ndai gaw, prat hkrun lam hpe hpyat lan lai mayu ni galaw bungli re lu yaw, hpyat lan lai mayu galaw. Mungkan kaw, shortcut nga gaw hpa mung n kaja. Rai timung, dai hta e anhte gaw mai kaja ai magam bungli ni hpe shakut shaja ai hte ra na sut hpe anhte gara hku mahkawng na re ta? Chyum mungga hta baw tsun ai, Yehowa shaman ai gaw yawn hpa n rawng ai, ta yaw. Yehowa shaman ai hta e yawn hpa n rawng ai. Hpyat lan lai ai magam bungli hta e Yehowa shaman chyeju ngu na n mai sa shakawng ai i? Shani shana na dai majaw, akyu hpyi ai ten hta anhte hpe hkam ja chyeju jaw ya rit, Karai Wa ra sharawng hku na prat hkrun lam hpe gaw gap nna, chyeju wunli lu nna, Hkristu a ninghtoi wundan ngu na tsun taw dai rai nga i? Lagawn lamawn rai taw nga ai. Aten n hkungga amyu myu re i, anhte na sanggawm sa lam hpe dingbai dingna byin shangun ai kaw na, shada hkungga lara ngu hta, Karai Kasang hpe hkungga lara jang, shinggyim masha shada mung anhte hkungga lara myit ni hpe shaprut na matu n yak ai i? Dai majaw, anhte a na mai kaja lam, Chyum mungga hta baw tsun ai, mai kaja lam hpe shachyen na matu Hkristu Yesu hta hpan da hkrum ai ni, dai ni nang ngai anhte rai ga ai ta? Tsawra ai nu wa ni, hkrung rawt masat laban nhtoi hta anhte kabu hkun num nga ai. Hkrung rawt masat laban gaw anhte a matu manu dan ai nhtoi mung byin tai u ga. Anhte a sanggawm sa lam hpe dum hprang lu na matu, anhte a nna sha rai na dinglun la ga. N kaja lam ni pru wa rai yang, Hkristu hte rau rai na wudang ntsa hta e dai ni, anhte lup makoi kau da ga. Mai kaja magam bungli hpe shakat let rai na, Hkristu a hpung shingkang hpe shadan lu na matu, shi hta ningnan hpan da hkrum ai ni rai ga rai majaw, asak sumdam ningnan hta e Karai Kasang a masha, Karai Kasang a kasha hku nna, anhte a ga shaka ni hpe bai shangang shakang la let nna, mungkan de pru sa nna, Yesu hkrung rawt ai Madu a na gawng malai ni, sakse hkam ni anhte tai sa wa ga law.